Na uras a nia a Ramadan na nasisita ren kanu tau i pamikalan nin den. Sia nin pamikalan na ya mun abuntal a kasimba nin kanu Allahu Ta'ala. Labi-labi ren amaika nia buan a nia na sama na asrul awakhir, amaika gemanap sama ia na pitu timan udi gemanap na nem timan bu den. Entain salkitanu i dapun makapegang na pegang den saguna, sa mbian imbilabi 20 a nia, amaika gemanat ren su Ramadan. Aren antu aren pun dia salkitanu da makapegang. Ha? Na namakipegang ka ren saguna. Kagina ka maitu, Lailatul Qadr a pembantayan u tau na ya natalu nu Allahu Ta'ala. Na tig i Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Sakamagabi a kapembantay sa Lailatul Qadr na ya tumu kanu naka-1000 ulan a kinasimba ku Allahu Ta'ala. A kinasimba antu kanu Karnan na da kandeka nanggu da kantulug nanggu da kankan ka nakaabis na naka-1000 ulan. Amaika lagun na naka-84 lagun nanggu 3 ulan. Na ya pun tumu i na kasakamagabian a nia a kapembantay kanu Lailatul Qadr. Asal mambu ka egkasuatan nu Allahu Ta'ala su penggulan tanu. Maya den ba su manga tau a da tamuk nin a nanggastu nin kanu kambantay nin sa Lailatul Qadr, na su ngiawa nengka ren i imbantay nengka kanu Lailatul Qadr, na panadem su kinadtalu nu Nabi, al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allahi minal mu'minid dha'if. Su manga tau a manga mabagel a manga mu'min, na ya pun tumu, nanggu ya pun kasuatan u Karnan kanu manga mu'min a malubay. Ikaisa a ma'na nin a hadis, na entu su manga kawasa, na amaika mu'min su kawasa, ya pun tumu kanu mu'min a malubay, ngin i sabap nin, kagina su kawasa, maya ba sa bamagkamasay kitanu, kena ngiawa nian bu i imbantay nian ku Lailatul Qadr, taman kanu tamuk ian na iamung ian pun mapasimba kanu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu na ilen tanu piapia. Ka aren sia di kapakay a pepitas na tau a mipuasa. Liu pan kagina ya natalu nu Nabi, rubba saim laisa lahu jaza'un illa al-'atsh wal ju'. Ngin den a karakel na manga tau a mipuasa na da pahala nu kinapuasa nian nia tabia nagutem bu sian nanggu nawaw. Nduken, kagina ya nian bu bagabungan na di nian kakan, nanggu di nian kainem, nanggu di nian kaduk i kaluma nian kanu mayabang ku Ramadan. Na amaika entu bu ba i inabungan kanu kinapuasa nu tau, na da guna na kinapuasa nengka ka di bun ben entu ba pedtaliman nu Allahu Ta'ala. Allahu Akbar. Na ilen nu a. Katawan nu gubung guna sa mana i pira timan i rukun a Islam. Ha? Rukun a Islam a nia na lima timan. Pira timan i rukun a iman? Nem timan. Di kapakay a makapitas i lima timan nanggu nem timan a nan. Papedsimbul. Pedsimbul ka i lima timan nanggu nem timan, pira timan? 11. Pira timan i number a cellphone? 11. Apia ngin den i kadakel u load nengka amaika kakulangan na satiman a number na di nengka makontak i pegkontak nengka. Apia ngin den i kateheng ka mambu kanduri amaika kakulangan ka i 11 number i pegkontak kanu Allahu Ta'ala na di nengka bun makontak. Allahu Akbar. Ia marakel a tau na pegkulangan nin i number ba nia, sia nin mapayag a ipegkulang na kadsambayang. Ilay nu ba i. Kadsahadat, kadsambayang, kadzakat, kapuasa, kagagi na da samba. Satiman bu i inigaranti nu Karnan a nggulan a tau a sigurado a egkagirek kanin, nia bu ba kapuasa. Kadsahada na da igaranti nu Karnan sa entu pedsahadat a ngintu egkagirek kan ku Karnan. Ka aren antu manga tau na edtalu sa la ilaha illallah na ya nin penggamitan sa rakatagan. Kunani a bagiza mayang imimbuat. A tig i la ilaha illallah ka u manang ku i number ku antu sa solo na kasugat aku. Allahu Akbar. Kawawai na. Ka la ilaha illallah entu i nin penggamiten sa kapagantuka. Da garanti nin i tau sa la ilaha illallah egkagilek kan ku Karnan. Kadzambayang a da i garanti nu Kur'an sa tu pedzambayang a gagilek kanu Kadenan. Kanu ba manga taw a bibu pila-pila i pedzambayang na matag nakayukaran a tig'in pila karakaat a kurang kagina da ba sa nuy ka endaw maning kanu kapedzambayang'i. Ikatelu. Kadzakat na da tawanu Kadenan i tu pedzakat a gagilek kanu Kadenan. Kahagi na ya biran a da tawanu Kadenan i tu pedhagi a gagilek kanu Kadenan. Ka dibu pila-pila, tabia, makasapu, tabia, ku manga babay. Mapia geri kablitian, ugaid na ilay ka subun tala kinambanggaya ka panabia kapan ibu-ibu rapina. الله أكبر. Ilay nu ba. Ugaid a nduni kapuasa na taw na inigaranti nu Kadenan sa gagilek kanin su taw antu a mipuasa. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ilay ka ba? Ngintu ka mipuasa i taw antu na ngintu ka pembuatan a gilek? Kagina langun a malegen a papedtenan sa taw na maya dili pakanen. Makagaga tarensa me di aku ren keman ugaid penem aku bu. Sa kamalegen pamenem papedtenan sa taw i me di ka paginem. Ku manusia bu man i sina mapedtsarita keman na makatalikud buntu mendaw kiu eng kagagutem aku. Sa kamalegen pamenem a papedtenan sa leka me di ka pendusa ka uman ka samama. Na nandem be malegen sa angun a patenan sa taw. Na u di kena bu su Qur'an, di kena bu su puasa, a inisugu nu Kadenan, na malegen a pedigan, ya bilabi den u saguna ba nia a timpu, a ya kadakelan kanu taw, na ya nin kagawing na amengka mauli den su Shaban. Pagani kagawing u manga lukes. Pagamatan. Allah, Allah. Maya ya mapia kagawing na ikasapunggu patas bang kagina malipukun su ulan-ulan ka aden su tama. Saguna di tu den menem ben tu pagunutan. Ka apia dem na pegkawing tu den kagina da den su tama a malipu ka ya den migkalipu ka tiana pegkawingen. الله أكبر! Problema masi. Ha? Sampay pakagipre. Ha? Na. Madakel. Kapuasa. na nduni kapuasa na tu sigurado a gagilek tanu den kanu Allahu Ta'ala. Na ilay nu wa. Kapuasa na ya nun taman na pembuat sia ba a simba ku Allahu Ta'ala. Ikaisa a papembuaten ni Ramadan na ipedtraining'in seka na ukit a kadzambayang. Ka enda kinauma na Ramadan na pedtakepen nin i kadakel a sambayang kanan su tarawih. Kagina apia gemanat aku tig u Ramadan na makadzambayang ka den ka kaumang ka den ka mapegkaga den ka da den su tarawih. Di kapakay a ipitas a taw a pebpuasa i kadzambayang sa tarawih. Maya sunnat bu man inan, ustadz. Benal man a sunnat. Ugaid na di kapakay a kapitas ka kakumplituan u Ramadan. Ndu bu pembuat si tarawih amengka aden su Ramadan, ka amengka da den su Ramadan di ka den makadzambayang sa tarawih. Ilay nu ba, ka aden saguna manga taw tig'in sunnat bu, di aku den mambu tarawih ka sunnat bu inan. Na ilay nu ba ka maymu pan na sia ba pegkuwa ni kapianan a. Sia ba sa timpu na Ramadan a. Ka apia suba bebu. Ha, nu pamakamidzuy ka. Mipagumanan ku temu. Na guna den a pedtawag i pagebang a sa maya as-salatu khairun minan naum na su kapuku nu babebu kani ka uman ina pembalasan nu Allahu Ta'ala sa gedam ka den ka pedzambayang ka den. Ugaid a amay menem ka ya ipukul, kasunnat i kapukul sa me dzambayang ka den. Ugaid a amay ka ya ipukul me hay gedam ka ka makaita pun ka. الله أكبر. Kasumat ima kuana. Ha? Na, kagina ka metu, malinganan tanu i Ramadan a nia. Ramadan a nia, na ilay nu ba i endaw den i kinauma na Ramadan ba nia na naiped natutung i dusa tanu. Ka su ngala nin bu a Ramadan na ramdun ala zunub, ipedtutung den kanu dusa. Magidsan i mibpuasa ka enggu tibaban nengka i di nengka kapuasa na katutung i dusa nengka. Ugaid a ya nin bu embidayan na taw a mibpuasa na tutungen i dusa kandukawan a dusa. Taw a tibaba nin i di nin kapuasa, tutungen i dusa nin apeg in bun na ibagamung kagina da puasa sa pidtibaba nin. Ikadua a egkakuaran sa endaw den i kinauma na Ramadan a na ya nin tig u Nabi na فتحت أبواب الجنة. Binukatan den su bengawan na ukit a kapagkasurga nengka. Ha? Nginto ka binukatan i ukit a kapagkasurga? Kagina su paradu a Ramadan na tinamimbang sa 70 a paradu kanu kena pan timpu na Ramadan. Nakadsambayang tu kagina sa Aisha. Tu ba Aisha na satiman bu i pidsambayangan nengka ugaid tig u Nabi a tinamimbang sa 70 a Aisha sa kena pan timpu na Ramadan. غلقت أبواب النيران, pinintuan su bengawan u kanaraka. Nginto ka pinintuan su bengawan u kapagkanaraka? Kagina endaw i kinauma na Ramadan naiped tinutung su manga dusa. Naiped, da sa maya, umana u sia sa makina na overhaul tu sa maya. Ha? Na, ikatelu na صفدت الشياطين, iniketan su manga setan. Ugaid a ya problema, setan a dikena iniketan na aden a nia na kabukawa menem egkailay. Ha? Katawan nu entain i nia ba egkailay ba nia a setan? Nia ba i manga babay a nia a pedtibaban nin bun papagilay su aurat nia. Katawan nu manga pagali ku a manga babay i kawag a kapagilay sa aurat tu. Dikena sekanu bu i pakanaraka anan kagarau ka apia sekami a manga mama pakailay kanu aurat tu na negit kepon pakanaraka. Tu ba teni keno pampetipu. Kapuna weti keno sananam. Komen kari keno paniatan sananam makanu gunu guna simba nebo nia kanu karnan. الله أكبر. Kagina mapakay a isendit i man sekanu. May si ustadza, sekami nin den menem i pedsenditan. Kagina egkabagel i agama ba nia sia pedtusan sa lekanu. Tupan ka maya den mbe mele nengka na may madakel i pedtendung lu kanu inged. Madakel i pedsapeng sa aurat, tig nengka, palitiaka den sa apia di ka den mangingidsa na madakel i Muslim sa namba a inged. Di mana masu ti apia sekami a manga mama tendung ke ka maya madakel i kamu kancang kabakayatan. Ha? Na, sia pedtusan sa lekanu a manga babay. Ugaid a ya sia pakalidu sa ginawa na aden antu sia bu menem egkadsabap i kagkayugar a kapagisega kapagagama sabap bun sa lekanu menem a manga babay. Nia upama nin. Upama ka su mama. Ha? Upama ka su mama ka mangaluma ebaluman na manudtul i babay lu sa ki kapitan. Kapitan, na imbelag ku si kaluma ku. Enduken ka ipembelag nengka? Kagina nangaluma ebaluman. Ya pakaidsa na nginto ka u temuntul si kaluma nengka sa pandu a na agama na ipitas nengka? Da den mun nakineg ku a tig a babay a kapitan, na imbelag ku si kaluma ku kagina di pedsambayang. Entu ba i dait a imbelag nengka ki kaluma nengka, di nin bantu kapedsambayang. Kagina langun den a embalangan na mawag na da den linamapeng, tig u Nabi, kanu taw i kawag in a di edsambayang. Ilen tanu ngin den i manga mawag katawan tanu. Maya kapanegkaw, ustadz, a mawag. Kapedsabu na mawag, kapangagaw na mawag, kapaiseg sa tamuk na mawag, kagina nia ba kapapagiseg a maya 5-6. Na ya nin tig u Nabi, الربا نيف وسبعون بابا، أدناه أن ينكح الرجل أمه. Su kapapagiseg, tig u Nabi, kanu tamuk, 70 i embalangan nin, ugaid, tig u Nabi, na ya den pinakamanot i dusa nin kanu manga taw papagiseg sa tamuk na mana, tig in, su dusa nu mama anan a tikanin egkaluma si ina nin, na metu ba i kasela na dusa nu taw papagiseg kanu tamuk. Ngin pan i katawan tanu a mawag? Me mawag a benal, ustadz, i pitewa kandenguta. Ngin pan i per a katawan ka maya? Ustadz, mawag a benal i kapamunu. Ngin pan i katawan ka maya? Mawag a benal, ustadz, i kadsumbang. Ngin pan i katawan ka? Ka amengka meper engka ren i langun a embalangan a mawag, pedsisimbul ren bentu ba, tig u Nabi, ka benar ka manga mawag ren bentu ba a galebek, ugera da pun din mapeng i kawagan nin kanu tau a pedtibaban nin i di nin kadsambayang. Ilay nu ba i. Manga pagari ku, manga muslimin, nia tanu ren ba sa timpu na Ramadan, na samaya na ika-24, na magabi ika-25 ren. Na mapiager pun a di puntu ugani na magbantu sa magabi, kagina gansal. Na ya bun katatapan na ubat tig u manga ulama pedtun su Lailatul Qadr. Ha? Na nia tau maana nia kapenggrama ipangau-kau bun. Ha? Ipangau-kau, ya importanti a kagusan tanu, kagina langu na ipeprogram u Karnan kanu pagetan u dua timan a Ramadan, sia nin den ba ipeprogram. Entu ba sekitanu a manga mama, na amengka pegiug tanu baguman, indua tanu ren, Karnan ku, iprogram ka ren i makuma aku ren sa makagiug ren intu. Ilay nu na. Allahu Akbar. Kani kau-kau, ha? Kagina au na kuana mu pangenin da mengku Karnan. Kau-kau. Ugera di ren ipangau-kau, makasiguradu a makuan engka amengka engguan engka. Ha? Na, ilay nu a. Nia pakuan ni Jibril sia ba sa Lailatul Qadr ipapagampun tanan i dusa tanu. Ilay nu ba. Liupan sa kinauma na Ramadan, embaba pun si Jibril sa Karnan ku, ampun ka i dusa na manga tau a nia. Amengka maampun den bantu na aren pat a tau nu Allahu Ta'ala sa di nin ampunen sa apia pembaba su Lailatul Qadr. Di ku bena, tig u Allahu Ta'ala, ampunen i namba a manga tau. Wa man hum ya Rasulullah, entain tu ba, ya Rasulullah, i di pagampunen u Karnan sa kapembaba nu Lailatul Qadr? Ika-isa, tig u Allahu Ta'ala, na ash-shirku billah, su manga tau a sinakutu nian sa Allahu Ta'ala. Ha? Na marakel i embangan a sakutu a nia. Ka aren pamun man ba i sakutu a minatay i papembuatan sa sakutu. Kagina aren na matay i minatay na me enduy kapananggit tu sa minatay bana na da kanu enderengi. Kagina ya nengi angkun bantu na temundug. Na tingges. Na mapia bun bentu ba umana bu ka benar. Ka umana bu ka benar bentu ba, melangu na kengian tanu na me permatay na iyuk itu i bangkay san sa manga ditas pinasundawa, pinasundawa. Ugera pinaginu kenu benar. Sakutu ren menem bentu ba. Ha? Kanu ratira sia kaliruan. Nia entu ku meper. Aya sigu a puna mamagenasi yang kami mengira menembangan sia. Nantu ba, langu nantu ba manga sakutu. Ha? Da bentu ba katagan i langu. Ikadua a di a pun pagampunen sa kababa na Lailatul Qadr na aqqul walidain, su manga wata a minatu kanu dua yukes. Allahu Akbar. Katawan nu i kapagatu na wata sa dua yukes. Mapia pun itu i di pedsahada, di zambayang, di zakat, di puasa, di manihaki. Kagagaga nu Karnan pun sa di nin pedtiuban i manga tau a entu, ka ya nin bu pedtiuban sa gay mauri. Ilay ka ba, karnan tu ya pan mapia kauyag a tau a nia a di zambayang kumin kani pedsambayang. Kagina tig u Karnan, sia ku bu seka angapan sa gay mauri. Ugay tig u Nabi na su kapagatu nu wata kani ama nin si ina nin, na di den pagangapan i lu sa gay a mauli, ka sia pan sa dunya na pedtiuban su wata sa dua timan i ipedtiuba lun. Ika-isa, tig u Nabi, na megen den a benal i kapauyag nin, kapangilay nin sa uyag-uyag nin, tenin bu karin nin kapaumanan ka man. Ikadua, tig u Nabi, megen a benal i kabugut i Malakal Maut kanu ngiawa nin. Kauma nin menem sa gay a mauli, la tadkhulul jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, da den kapegkaurep nin sa surga su wata a minatu kani ama nin si ina nin. Ya tabia kaurep nin sa surga amengka kamengan su unta i murep sia sa pesu na agum. Allahu Akbar. Ilay nu ba, ilay-ilay nu ba i manikay mu tanu makandusa ki ama gu si ina. Upama ka tig i ama, datu, enggi aku pan sa 30. Minaba taku tig u ama, kua ka ren i 1000 a nia. Apia pan 1000 i inenggay ku ki ama na mangeni aku pon sa ampun, ka u ri aku mangeni sa ampun na naraka aku pon. Ngintu ka manaraka aku, ustadz, inunta 30 bu i bangenin na 1000 i inenggay ku? Kagina ya nengka kinandusa, kagina pinages engka pan sa makapangeni siyan, tanda sa linipatanan engka su nasisita niyan. Enggi ka ren su yukes engka sa unan a di pan siyan makapangeni. Na ugaid na ya problema siya na aren bun katawan nu endu be niya ba matsabap ka atu na wata ba ni ki ama nin si ina nin. Amay ka ya engguyan u babay na ya embaluy a mama, andaren nin si kayuma nin, mapayag su hadis, sa amay ka ya ren makua i kiug u babay, sa di ren pakaustu, pambatan nu Allahu Ta'ala be entu ba a tiwalay, sa entu be mapagkaya sekaniyan sa dunya sampay sa akhirat. Na ilay nu be man, ka per benamba a mga dusa, liyu pan sa kabagatu sa yukes, atunduga su kaandar u babay kani kayuma nin. Na atunduga i dusa siya sa dunya liyu pan i dusa gemuli. Nduken ka atunduga? Pagkayan nu Allahu Ta'ala i entu ba a mama. Ka ilay nu be amare. May di nu manggir pembitiya si kua na kagina entu i banguli nun ni kayuma nin na da gir decision. Na ilay ka be man ka ya kararakan sa mama saguna, niya banguli nun na si kayuma nin. Mambitiya bu i kandoya, su mamis su mapait, di ka papagkataw nu ingan ke kangga kini ka kayuma kua. Ka kumba. Kagina minatay na gil ke kinukuk. Pangeni insya Allah ta buji buji bu sambu ba mitaman. Allah. Ya kumakamu. Na kagina aren antu agkanggu ya mambu. Buji buji. Aren antu na ya agkanggu ya mambu na kagina su mama enggu su babay na di niyan katawan i kawagib a si na katawan sekaniyan. Sabap sa ri katawan su kawagib u si na katawan na aren antu na beyampas ren su kanu kiug u babay kanu ing kanu mama. Ha? Katawan nu mga pagali ku mga babay ngin a kawagib nu sekami mga mama? Kagina nasisita na pangagian tanu. Ka amay ka linamampas i kinakua nengka sa kawagib engka, pangeni ka sa ampun kanu Karnan engka a ri di pangkapatumpun su Lailatul Qadr. Ngin a kawagib nu sekami? Pantangan ta ren a. Ika isa a kawagib nu sekami mga babay na husnul ishra, kapiyapiyanan nami sa katagapra nami sekanu. Pepiyapiyanan kagina pitaw nu Qur'an wa ashiruhunna bil ma'ruf, itagapra ni sekanu sa mapiya gira katagapra. Panun i kapiya na katagapra? Tig u Nabi, la tut'imha idha akalta. Pakan nu su mga kayuma nu amay ka nasisita su kakan. Apia andaw ren san, ha? Mapait agu masuin, pait. Asar ri kagutaman. Ha? Ikadua, tig u Nabi, kapiya na katagapra nu kani kayuma nu, wa taksuha idha iktasayta. Pambanggayan si kayuma amay ka nasisita ren su kambanggaya nin. Panun i nasisita kambanggaya? Dikena ya nguna makabagu a banggaya, tig nin pamasa ka pan sa yaki, ka ya bagilen u mama na ngi karake a gkayabing, sa kakisi ren sa da yuma sayagun, kawsa kayunggunan bu i kakisi nu babay, ka amay kambanggaya nin ka mailay ren su awrat nin, wagib ren kanu mama i pamasan nin den sa kayunggunan si kayuma nin. Dikena ya nguna pakabagu a tela tingku ka pamnemintui. Na na pedatang unu ter mambu i mama ni kaniya a pe mama ni di kapake banempuan. Ha. Ndeki wa kayuma nin. Nas'alullah. Buji buji bon sambu ba mitaman. Na ilay ka. Kawagib u benamba mga babay. Ikatelu kapiyapiya nami sa katagapra nami sekanu na wa la tuqabbih. Di nami sekanu nggui jika. Panun i kanggui ji kami, may sekar may babay pupu si kabuso ni niyan kabuna niyan jake kuta. Haram a bena teun kabenamba a mama, ngin sabap nin, kagina marupan dupan kakanduk ka yan kinalini niyan babay na na mambu i gebekit. Ha? Na entu be gebeka. Entu be kapiya na katagapra nami sekanu. Ugaid a ya siya problema na aren siya mama pegkukukem. Ha? Pakaenggay nin den su kawagib ni kayuma nin kinukukem pon. U na ngin an ka kinukukem ka nakanggay ren ka ni kawagib be. Aren a niya manggawa papiyapiya pon su mama ba magagayan na numana text. Hey, uli ka pan? Di gir katugan wa mama i ganggu yan kagkasubir da nin enda ka pamagaya simbag uli ka tinuma aku na text. Katawan ka manga pagali ko manga Muslim. Kapenggamit banan sa cellphone, saben-sabena ini haram Allahu Ta'ala gemamit so manga babay. Ugira siya sa lekita na nadi kerengka apia antupon a gina mo mator cellphone. Pedsandangan ka mambu sa mo tanayan ka talima petasbih ka mageta ni kapekumene, di kena kapetik sa basa. Ha? Ngintu ka ini haram agama Islam a gemamit so babay sa cellphone? Siya bu ini sugot kanu mama, kagina yan to kinaharam sa kanu babay sa gemamit sa cellphone, na ikaisa, may mukir makuwa i pamusungan nin amengka siran maukit sa pidtalu a kadyuwa. Aren anto teks sa mama, babay na kakangkar. Tig a babay niya aden mambu i mama maya mambu apena. Taman sa kalipatanan nin a bantu si kayuma nin. Sa akor ni kening ki kayuma nin kabudjangan ni kening ki kayuma nin. Aren anto peteks na kakangkaren babay. Na tig a niya ipag nin ki kayuma nin. Rina may pelei. Tig nin uway na seka na kakangkaren. Di nin den mapasi kayuma nin midsanginan na kakangkaren ka ya nin pon makuwa na mama anto a pupus i kadupang-dupang. Katawan unduken mengka mama kakalinian nin pon so babay inunta aren kayuma nin so babay namba i mama nan a da den kapekasurga nin. Metobun so babay, amengka aren kayuma nin, ka isayo nin pon so pamusungan nin lu kanu mama, inunta bibiyag pon si kayuma nin, duwa banan siyan a manga taw, na saben-sabena maegen sekaniyan i kapegkabuniyan sa surga. Allahu Akbar. Ndoka nin to, kagina ya angun a mabagel na hukuman na aren ina taga kawajiban. Upama ka saki ka nangimatay ako tinimbak ku ini na timbak ako bun. Ugira amengka so taw a nakaukit sa kawing ka kagyuga. Di kapakay pembunun, di kapakay timbaken. Ugira niya pakiran nu na imatayan siyan, sapanun i kapagimatayun, ilebeng i sabad kanu lawas nin sa bibiyag siyan, pamenten temegel sa watu, buyasen sekanin, taman sa di matay, di kapakay bagonen sekanin, lu nu ba ilay i subla kasla na dusa nin, i babay atawa ka mama, a nakaukit sa kawing a makaukit pon siyan sa kagyuga. Anto ba ini haram agama Islam i gemamit i babay niya sa cellphone. Karen panan mambu petogan ka pepiapian yang ka talima manisan ako na kapupus kapiya na suara nin. Kuna korna makapagilaya pan abia kapewe pun bes. Kagina pagukira nin a buna li kapedsuara nin. Sa timpo anto kapembidian ko na nandiyan cellphone. Ha? Na, ilen nu ini haram agama Islam. Ugira aren anto na di ganggu sa di kasapan u mama si kayuma nin sa di kapenggamit nilan angkapunan a kalimbulian. Kagina aren anto na ya kangan u babay un na maana nin ma-underestimate si kayuma nin sabab sa tig nin saki i barabansa. Aren anto na ya tindeg a babay, na tig nin nduken ka kasapan a kun ka saki man i barabansa. U di kena bu man na kayuma ka sa pagidsan ku na da man tulik a taw seka kagina mababa ka. Ya nengka itago sa ginawa. Apia pan nakasugul i bansa na babay lu sa yangit. Atawa ka kayawanan i bansa-bansa i kapu na yangit. Apia pan ya nengka nagayuma i ulipen. Apia pan ya nengka nagayuma i Tiruray. Apia pan nakasugul sa uyan i bansa nengka. Amengka antu ba nagayuma nengka, ya nin hukuman na ya pon mapu i bansa na mama, kagina amengka ilen so mapayag na ya bu man isti di pakapu i mama anto. Nanto tig nin kagina saki mapu, ha. Di. Kagina ndor ni kinakayuma nengka na babay, na nakamaya ka i siya ka sa atag i kayuma. Si kayuma nengka anto sa pu. Allahu Akbar. Meriko bu na matalima nan ustadz. Kagina so mama na mana bun payaw. Seka kadatangan. Ya anto kinapagapus sa payaw anto na aren makabinasa makoma samba, tig a payaw di ka pan ipasugat ka saki pa muna mapasugat. Eke kapia nin. U aren man makoma rizki, tig a payaw di ku tingkung dyan sa laki ka ibaba ku, isangku seka su pantiarian ku. Uged, di kena mena manga una pantiarian ka ibagay sa babay a. Haram apa na ri nana. Maya so manga kayuma sa maya so babay a tukube treasurer. Ara abu na masugat. Siya sa agama na ya bu ipagenggay ku babay a ndo bi budgeting kagabian. Di masuot sa yangun a pantiarian na mama inggay nin den kani kayuma nin. Na haram, na haram angka a mama. Nginto ka di kapakay ibegay ki kayuma nengka yangun a pantiarian ka? Kagina inabunga na agama. Sa iya maudit i babay anan, ka iya siya sa agama na seka a mama i bagaudit kani kayuma nengka. Na iya siya problema, iya bagaudit a babay. Ndon karma ini pon iniaku ta? Na niya engka gue pakandabutar ni mama mambu niya. Kagina pupus ren a inikagilek. Ugera pupus mambu i kada na kaya nin. Nduken ka seka i bagaudit ku pantialian inunta kena seka i pamantiali? Siya sa agama, upama ka iya karakel a wata nu i teu kataw, ntu si ina nin na ikapat, budget ka kagabi anan 50 i uman i sakataw, kagina ka pat kataw sian, 200 i budget, ndu kaulin ka sa walay, aren wata nengka makari keamu, Ama, na da kay makakan, kagina nantu pamba ka maudit su mama, ndon katayan ini pawang i 200 antu a initabung ku seka ka nduken ka da makakan i sakataw a wata ta? Saguna iya bagaudit a babay. Ikadua a kinakua na agama sa di pakapetantanan sa babay su pantialian. Kagina makasay a miyug su mama mangayuma na tig a babay, matu ka urugi yangun a pantialian sa yaki. Panun a mambu i kakanan tu iya amengka antaman i saangel ka? Problema man siya. Nantu bantu, namba i kuan endu bu i leka. Endu bu i leka a kawagib antu bu ba i leka. Na pere be namba manga kawagibu sekami manga babay. Ikadua a kawagibu pan sekami manga babay. Ka amengka ile nu siya ba ku midsubu yasu kanu pinggu ya. Na nan pamba ka basi na kada pon makatun i Lailatul Qadr. Iuliang ku sa ampun aku reka Karnan ku. Ugera bagu ka mangeni sa ampun lu ku Karnan, lu ka muna pangeni sa ampun ki kayuma nengka sa ampun aku ka midsubaya sen su pinakerang ku seka. Apia maniya bu magaga na babay. I si Ummu Talha. Si Ummu Talha mapia pene a babay. Aren wata nian a manot. Guna mana kasuguan su kayuma nin sa mayalukapan sa gay a ba kanantu a penggihada. Ginemanat eren si Abu Talha. Guna ren a buyu, nangimpan ka nakadua gay pon si Abu Talha lu kanu kapenggihad in, minatay su wata nian. Guna matay su wata nian na dikena ya tinewag i Ummu Talha si kayuma nin sa uli ka pan ka minatay ren i wata ta. Ka ya nin tinawag yangun anan sa pagubay na walay nin. Mayang iniya ba, Ummu Talha, tinawag engka sekami? Sa minatay ren su wata nengka. Iya nataw ni Ummu Talha, iya ku tig in kinatawag sekanu, na aren bangenin ku sekanu, minatay tig in su wata ku, minatay su wata nami, sa da siya tig in si ama nin, na iya ku tig in bangenin sekanu, na amengka makauli tig in su kayuma ku, na bangenin ku tig in sekanu i di nu pan pamanutula i nanggua na wata nami, ka saki bu tig in i muna lun mamanutul. Saguna niya, niya ku napamanutul, nan sa pakapitbahaya. Kaguna madsumbak i mama, amenga pan nakauma ka, me uen, na kinineg ka nginan gua sa gawalen ka, tig a niya da, ana tintaus ka kanu gua. O bari ka babali na. Niya ku napamanutul. Na guna su metu, nakauma su mama. Guna makauma su mama, gakineg u babay pakauma ren si kayuma nin. Mipaigu su babay. Migkakamutan. Pinaminipini endu i mapia pene banggan in a kalinian ni kayuma nin entu i katu ba i pimbanggan in. Kagina sekitaniya a mama, tawng ku ren mun an, sekami a manga mama, amengka iya nami kauma sa walay. Ikay nami si kayuma nami a magayu a mitatanasan an na apia ngin den i kapagayugat ami gaawa su kapagayugat ami. Ugera amengka iya nami kapagkauma sa walay nami na ya nami kailay si kayuma nami na panabiya ta pan i beneng in na bana mana kinumukumu. Surat abu na 5 taun. Kapuna pakasakit sa ginawa, minginda mana minaba problema. Na guna makauma si Abu Talha, nangin pamba ka nagayugan su babay. Taman sa pinakan. Guna makakan, na tig in, tig u babay, masu kayugat eka, pinaigan in si kayuma nin ka pinamesean in. Guna su pinamesean in na pedsipatan in si kayuma nin ngimpan ka sinalidep sa nakatug sekanin sabab sa yugat. Nakatug ren mantu su mama bangiyaban ni kayuma nin. Guna makagerang su mama inidsa ni Ummu Talha sa tig in, nginan, di ka ren kagutem, ka aren pon tig in pinagayugan ku. Tig in, di den, di aku tig in kagutem sabab sa kapia na inipele nengka sa yaki. Nginan tig in, di ka ren kayugat? Na tig a niya, di den tig in, sabab tig in sa nakadegka aku ren tig in. Aren, tig u babay, ibagidsa ku seka, sumpati ka. Tig u mama, ngin gani? Upama tig in ka seka ka aren pinasembayan seka ka kuan den tig in, usin, kuan den tig in u napasembay su pinasembayan. Nginto, iuli nengka? Tig in, iuli ku tig in, amengka pinasinembay ku na kuan u sinembayan ku ren su sinembayan ku na iuli ku. Tig u babay, alhamdulillah. Tig u mama, nduken? Tig in, su wata ta pinasembayan u Karnan sekita, kinua nu Karnan den tig in, sa minatay ren tig in sa nakadua gay su kinaganat engka sekami. Ya nin tig nu mama, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mapia geid, kinataliman nu mama kanu bitiala, sabap kanu pinakila nu babay kanu kaluma nin. Nantu ba i babedtun a sulga. Sia sa lekita na pengganat sa tig nengka kanu wata, pendalu. Tangka, Allah. Langun taman na imbalu ki. Ugaid pembantu makagaga i wata bantu ba, sekanin di den pendalu. Tig nengka mana tapi sakit, di nengka paginum. Supaya di kadupang-dupangan. Na kagina kanu itu kambalinganan tanu kagina pangganat ta. Kanu Lailatul Qadr na pula di bagampunan nantu i pebagatu sa lukes. Ikatelu a di bagampunan sa kapembaba nu nia ba Lailatul Qadr, shahadatuz zur, su manga taw a pedzaksi sa subla kabutin na taw. Di pan bagampunan. Ikapat, yaminul ghamus, su manga taw a pedzapa, inuntay ka benal bun. Amayka ya nin ipedzapa i wallahi, billahi, tallahi, namba i manga taw na namu ka na Allahu Ta'ala, kanu kapedzapa ka sa ingala nu Kadnan, inuntay ka gawagib bun. Ugaid amayka ya bu menem ipedzapa i mabusung aku. Ha. Di aku talima na upa. Benal bu, manali kapedtalima na upa kagina bibiag ka pan. Matay ka bu na talima nengka nia. Ha? Na nia den ba, langun na antu ba a manga sapa. Nia pan i ped a hadis, nia ped a di bagampunan sa timpu na Ramadan, a kapedtuna na Lailatul Qadr, sharibul khamri mudminan, su manga taw a di ka kapaginem nilan den sa makalangut. Dikena baginem bu ka pedsil ka pan. Na langun namtu ba, ka nia ba sa lekita na prublima masla. Ha, nia ba kapedsil ka. Ka di ta geid katawan ka aden nia manga taw, apia sia bu ebpun ganat sa taman, lu sa Kutawatu na sa Akor nin papegedanen ka tua-tua. Ka dala na niwata sa da bela na bagitugan sa kulta. Ya menem kuma lu sa Kutawatu na ya menem papegedan sa watu a pedsilken menem. Na di den makatundug na ni tito na niwata. Ha. Ka sia itu kan sa kuta, ulan sa Kutawatu silken din menem. Ha? Na namba, iniharam nu agama tanu, agama Islam. Su entain i penggula sa antu ba, na apia pan embaba su Lailatul Qadr, na kaduan-duan nengka bun den ka di den bagampunan nu Allahu Ta'ala su langun nu manga dusa nengka. Kagina kami tu, na anten sa lekita i nakanggula sa kapedsakutu antu, mamba santu sekami nanggula, kagina na sekami di ka kagawa na delegan. Isti di delegan. Kuna kurna baguli a kurna menem na mana mipanda den menem sa manga nota, manga binaning. Tig ku, ngin a kamipanda, kulang pegkagawi. Dikena bun, Ustadz, na tig ku ngin. May nia ba sabap na kinagkala i ma. Tig ku nduken. Maya manga pagali, may nia ba i kinagkala i, may nia ba i kinapandakan, lutu nian makila. Na tig ku, aku bun a pagali sa dala pan na makabinasa sa laki. Ha. Benal menem a di den bagawa i delegan a, ya nin enda menampi taw mayka gina nia den ba, Ustadz, mani di ka bagawa na delegan a nia, kagina aden nele sa nagina mampung a buaya. O na tig ku lu sa di ka lu ngan, tig ku dikena penggampung, bu ka pamandu lu sa National High School, kasi Sir Buaya, aden bukarang. Ha. Na kagina langun antu ba na katakalan sa mapasang, semakutu ka pan, u dikena mitakulia sa lini inenggu lekitanu na Kadnan, na nduken ka mamba i manggula nengka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi.